Atukot na da epolokit ainapeta nu adiŋirir ko Uganda nesi kwape kana ejai aitutuonor akerak lu da epote abwoikin Uganda kotoma aboliasio nuka Commonwealth Games. Paul Okello, etutuoron lo akerak kaŋun, nes da ejai amuno ebe akerak ake kesi ekapakina abolobol. Of course, since we broke off after our national track and field championship, many of them had a small break to recover, and there's still some toughness in the training, but hopefully by next week they will all be back in their proper shape. Right now, they are still struggling after a week of resting, and all will be good, I think, by next week. Akerak ŋun lu isap kede apesur kesi itolosete arionor kotoma alaro na aboliasio ko Namboole Stadium. Uganda nesi adiopet kotoma akwapin nu itolomunenei akerak lu ejokak kotoma akwap kere. Ice kotoma adiŋirak lu da ediŋirete amairon nu eojak kesi da ejaasi idukurito Kapchorwa kanu adumun aitutuor. Gabriel Esiku kanuka TV East.